အရီရို့ ငါရို့ကို ချစ်ပါလား။ ငါရို့ကို လိုချင်ပါလား။ အရီရို့မှာ ငါရို့ကို လိုချင်ကေ၊ ငါရို့ကို ချစ်ကေ။ ကျွန်တော် ရခိုင်မျိုးကို တိုက်စွာ မဟုတ်ပါနန့်။ ပထမ အရီ ဇာပြောလဲ တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါနန့်။ ဘူးသီးတောင် မောင်တောက ကုလားပါနန့်။ တိုင်းတစ်ပါးကို ရောက်နီရေ ကုလား ကုလား ရခိုင်သား အခု ရန်ဖြစ်နီကတ်စွာ ဇာဖြစ်လို့ ရန်ဖြစ်နီကတ်စွာလေ။ ဇာဖြစ်လို့ ရန်ဖြစ်နီကတ်စွာလေ။ TikTok ထဲမှာ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းပိုင် ဆဲနီကတ်စွာလေ။ ငါ ပြောပြမယ်နော်။ ရခိုင်ပြည်မှာ နီစော် နင် ရခိုင်ပြည်မှာ နီ ရခိုင်ထမင်းကို စား ရခိုင်ရီကို သောက်လို့ ရခိုင်ပြည်မှာ လူဖြစ်လာစော် အထပ်ထပ်ကပါနော် နီလာစော် ဦးနှောက်တုံး နော် ငါ စော်ကားစော် ဆဲစော် တစ်ခွန်း ငါ မပါသိမ့်။ သိအောင် အတော့်ကို ပြောပြစော် ထမင်းစားရည် ထမင်းစားရည် ဦးနှောက်တုံးဝေ။ အရီကို ဆဲဖို့လည်း မလို၊ အရီ ရခိုင်မျိုးကိုလည်း စော်ကားဖို့ မရှိပါနန့်။ အရီ ရခိုင်တပ်တော် အလိုမရှိ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူလည်း ဆန္ဒပြစော် မသိပါလား အရီ။ အရီ အေချင့် သိကေ နားလည်ကေ social media မှာ လာပြီးကေ အေချင့် ပြောဖို့မလို အရီ သိပါမလား။ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ ဆန္ဒပြကတ်လဲ ဘူးသီးတောင်မှာ မောင်တောမှာ စစ်တွေမှာ သိပြီးကေ အရာ social media မှာ လာပြီးကေ အေချင့်က ပြောဖို့မလို အရီ။ အရာ ဇာပြောကတ်လဲ တစ်ခေါက်ချေ နားထောင်လိုက်ပါနန့်။ ကလီ မဟုတ်လား။ ငါရို့ ရခိုင်တပ်တော်က နော် ကုလားတိကို ကုလားမတိကို မုဒိမ်းကျင့်စွာလည်း မရှိ။ မင်းအောင်လှိုင်က စစ်တိုက်လို့ မနိုင်ရ မနိုင်လို့ နော် တိကို နေပနာ ဓားစာခံ လုပ်နီစော် ဓားစာခံ လုပ်နီစော်လို့ မှတ်လိုက် သိလား။ ထမင်းစား မဟုတ်လား ဦးနှောက်တုံး တာလီဆန်နဲ့ ကာဝရပါလို့ နင် အားလုံးသူကို အကျွမ်း အရီ အေချင့် စော်ကားစော် မဟုတ်ပါလား။ ကုလားပြော အေချင့် စော်ကားစော် မဟုတ်ပါလား။ အရာ ကောင်းစွာကို ပြောနီစွာ ကျွန်တော် စော်ကားစော် မဟုတ်လား။ အေချင့် ကုလားလို့ ခေါ်စော် အေချင့် စော်ကားစော် မဟုတ်ပါလား။ အရာ စော်ကားဖို့ ဇာရှိပါလဲ အရီမှာ။ ကုလားဆိုစွာ အေချင့်က စော်ကားနီစွာ ကျွန်တော်ရို့မှာ ရင်ရဖို့ တစ်ခုလည်း မရှိပါ။ တစ်ခေါက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးထဲက တစ်ယောက်လည်း ရင်ရ ဆဲပိုင် ဗီဒီယိုလည်း ရှိပါလား။ ကျွန်တော်လည်း သုံးလေးခု ဗီဒီယို လုပ်ခပါရေ။ အေပိုင် အရီ ပြောစွာပိုင် စော်ကားလို့ အရာ ရခိုင်လူမျိုးကို တိုက်လို့ စကားမပြောခပါ ကျွန်တော်။ page မှာ ဝင်ပြီးကေ တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ အရီရို့ကို လေးစားရေ ငါရို့။ အရီရို့ကို ငါရို့ လေးစားရေ။ ဒါပေမဲ့ အရီရို့ ငါရို့ကို မလေးစား။ အရီ တစ်ခေါက်ချေ အေချင့် ဖြေလိုက်ပါ။ အရီရို့ ငါရို့ကို ချစ်ပါလား။ ငါရို့ကို လိုချင်ပါလား။ အရီရို့မှာ ငါရို့ကို လိုချင်ကေ၊ ငါရို့ကို ချစ်ကေ၊ အရီရို့မှာ ဇာအရှုံး ရှိစွာပါ မသိပါ။ ငါရို့ကို ငါရို့လူမျိုးကို ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်ကေ အရီရို့မှာ ဇာအရှုံး ရှိစွာပါလဲ။ အရာ ငါရို့ကို ဘင်္ဂါလီလို့ ခေါ်ကေ၊ ငါရို့ကို ကုလားလို့ ခေါ်ကေ အရီရို့မှာ ဇာအရှုံး ရှိစွာပါလဲ။ အရီ ကျွန်တော့်ကို အဖြေ တစ်ခေါက်ချေ ပီးလိုက်ပါနန့်။ အရီရို့ ငါရို့ကို ချစ်ကေ၊ ဇာဖြစ်လို့ ရိုဟင်ဂျာလို့ မခေါ်နိုင်စွာလဲ အရီ။ အရီက ကောင်းစွာကို ပြောနီစွာ၊ ငါ စော်ကားစွာမဟုတ်၊ တိုက်စွာမဟုတ်။ အရီ အေချင့် စော်ကားစွာ မဟုတ်ပါလား။ ကုလားလို့ ခေါ်စွာ အေချင့် စော်ကားစွာ မဟုတ်ပါလား အရီ။ တစ်ခေါက်ချေ TikTok မှာ လာပြီးကေ ဝင်ပြီးကေ ကြည့်လိုက်ပါလား။ ရခိုင်လူမျိုးတိ ငါရို့ကို ဇာပိုင် စော်ကားပြီးကေ ဗီဒီယိုတိ လုပ်နီစွာ။ ငါရို့က တစ်ခါလည်း မစော်ကား။ ဇာဖြစ်လို့ စော်ကားဖို့လဲ။ ငါရို့က မောင်နှမပိုင် ထင်ရေ ရခိုင်လူမျိုးကို။ ကျွန်တော် အေချင့်ပဲ ပြောချင်စွာ အရီကို။ အရီ ကျွန်တော်ရို့ကို စကား ပြောချင်ကေ၊ နားလည်အောင် လုပ်ချင်ကေ၊ လေးစားလို့ ချစ်ကြည်မှုနန့် စကားတိ ရှုပ်ပြီးကေ ပြောလိုက်၊ နားလည်အောင် လုပ်လိုက်။ အေပိုင် ဆိုကေ နားလည်ဖို့ ငါရို့လည်း။ အရာ အေပိုင် စော်ကားပြီးကေ စကား ပြောကေ၊ နားလည်အောင် ကြိုးစားကေ ငါရို့ နားလည်ဖို့ မဟုတ်ပါ။ အရာ မင်းရို့မှာ ဦးနှောက် မရှိလဲ။ အရီ ငါရို့မှာလည်း ဦးနှောက် ရှိရေ။ ဒါပေမဲ့ သုံးလို့ မရစွာ။ လားဖို့ တစ်လမ်း မရှိ၊ ပုန်းဖို့ အတွက် နေရာ မရှိ။ အရီရို့က အခု လားချင်စွာ နေရာမှာ လားလို့ရရေ။ စားချင်စွာတိ စားလို့ရရေ။ ပြည်ထဲမှာ ပြည်ပမှာ။ အရာ ငါရို့လူမျိုး လားချင်စွာ နေရာမှာ လားလို့မရ၊ စားချင်စွာတိ စားလို့မရ၊ ဖေသာ ရှိကေလည်း။ ဇာလောက် ဒုက္ခမှာ အခု ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး ပြည်ထဲမှာ အေချင့် သိပါလား အရီ။ အေကေ ကျွန်တော် အရာ အများကြီး မပြောချင်ပါ အရီကို။ အရီ အေ ဗီဒီယိုလေးကို ရကေ တစ်ခေါက်ချေ ဖြေလိုက်ပါနန့်။ အေချင့် တစ်ခေါက်ချေ ဖြေလိုက်ပါ။ ရိုဟင်ဂျာ ဆိုကေ အရှုံး ဇာမှာပါလဲ အရာ။ ဘင်္ဂါလီ ကုလား ခေါ်ကေ အရှုံး ဇာမှာပါလဲ။ အေချင့် တစ်ခေါက်ချေ ဖြေလိုက်ပါနန့်။